Fakaalofa lahi atu. Hanei e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei. Fakamua ko e tau fakatokaaga he faahi pule gahua he fakatufono, kua liu ke lali ke fakagahua e falu tau fakaholoaga ha lautolu, muitua ai ke he falu tau matafakatufono. Ne kua pehē mai ai e Komisina ko Esther Pavihi, ko e tau tohi fakatokatokaaga ke lata mo e tau mahani gahua, kua lata ke liu fakamanatu ke mailoga ai he tau tagata gahua fakatufono ke muitua ki ai e tau puhala uta gahua ha lautolu. Ko e taha onoonoaga foki, ha ko e tau hikihikiaga ke he fakaholoaga gahua he fakatufono, kua lata foki ke fai onoonoaga ke he tau puhala, ke hikihiki e tau puhala manamanatu he tau tagata ke he ha lautolu a tau puhala gahua. Ko e haia e matapatu ne kua onoono e matakau pule gahua ki ai, ke he lakaaga nei ne fakahigoa ko e transformation he public service ka. Ko e onoono ke he lali ke hiki mo e fai fafagu foou ke he tau aga mo e tau mahani gahua he tau tagata gahua fakatufono. Mooli lahi, ko e kakano, ti nākai muitua e tau tagata gahua fakatufono ke he tau matafakatufono, ha kua fakatoka ke taute pihia ka, ha kua nākai ha ha ki ai e puipuiaga mai he tau takitaki he tau faahi gahua. So ko e kupu fakapālagi ne pehē ha ko e performance management issue a ia. Ka pehē kitia he tagata, he takitaki gahua, kua ha ha i ai haana tagata gahua, kua nākai tonu po ke hako haana tau puhala gahua, fakahako he mogo ne tata mai, fakahako he mogo ne kitia fakamua. Ha ko e mena ka nākai fakahako, po ke nākai fai tauteaga ki ai, ti kua eke mena ia mo ia ke fakahanoa. Ti ha i ai e tupu mai e mahani fakahanoa, ti tuga pehē kua nākai fai tuahā ke he tau matafakatufono. Ti ko e mena ka tupu, to kelea lahi ke he magaaho fakahiku, ti fakailoa mai mo e ke he matakau pule gahua, ti kamata mo e matakau pule gahua ke onoono ke he tau matafakatufono, mo e tau mena ka tutupu ka pehē holia e tau matafakatufono ia. Nā kua nākai lata ke hoko ke he faahi ia. Ane mai ofeofe hifo he mogo ne kitia fakamua ai, e, maeke mo ia ke fai tauteaga ki ai, he tau puhala gahua, mo e tau puhala fakaako he tagata gahua fakatufono. Mahino lahi e tau matafakatufono ne gahua ki ai e faahi pule gahua, e matakau pule gahua. Ti nākai ni ko e hikihiki tau tagata gahua fakatufono, ha kua holia e lautolu e tau lā matafakatufono he tagata gahua fakatufono. Ka e ha ha i ai foki e tau manako he matakau pule gahua, ke fakalaulahi, po ke fakahagahaga mitaki e falu puhala gahua he falu tagata ne kua kitia kua ha ha i ai e tau loto matala, po kua kitia kua ha ha i ai e tau taleni, ne kua maeke ai ke lagomatai atu ke he taha faahi gahua. Ko e kupu pālagi ha ko e transfer by efficiency ke lata mo e tau fakatokaaga gahua he fakatufono. Ti uta he tua mo ia he matakau pule gahua, mo e ha ha i ai e tau fakaholoaga ke fakatutala mo e tau tagata gahua, mo pihia foki mo e fakatutala ke he tau takitaki he tau faahi gahua. Ti uta pihia e fekau ke hikihiki e tau tagata gahua fakatufono. Nākai ko e mena taute tumau, ka e ha ha i ai e tau fakatokaaga ke maeke ke taute ki ai, ka pehē hoko atu ke he tau magaaho pihia. Ko e magaaho nei foki ne kua liu ai e faahi pule gahua he fakatufono, ke liu onoono ke he taha pepa gahua, ko e Public Service Manual, ke liu onoono ke he tau puhala ne kua maeke ke hikihiki ai, ha kua fai magaaho tali mai he kamata fakaaoga e pepa nei he tau 83. Kua kamata tuai e tau fakatutalaaga ke lata mo e taha pepa ne fakahigoa ko e Niue National ICT Policy ke he faahi tapu nei. Ko e pepa nei ne kua tohia fakamahino e tau fakaholoaga ke lata mo e tau puhala telefoni mo e tau initanete, po ke fakaaogaaga he tau koloa moua mo e fakafano fekau. Kua pehē mai e takitaki he faahi gahua moua mo e fakafano fekau ko Tutuli Heka, kua taute e tau fakatutalaaga ke he pepa ne kua talaga i lalo hifo he taha matagahua ko e ITU, ne talaga he matahiku he tau kua mole. Ko e fakaholoaga he aho nei ne kua taute ai mo lautolu e tau ulu gahua, mo e tau tagata ne kua tutū ke he tau tutūaga tokoluga, ke he tau faahi gahua, mua atu ki a lautolu ne kua lauia ai ke he tau fakaholoaga ICT. Ko e manako ke fai fakakiteaga mai foki he tau tagata, mo e tau matakau he motu ke he tau puhala kua lata ke fakaholo ki mua tau fakalaulahiaga ke he tau puhala moua mo e fakafano fekau, ke o tatai foki mo e lalolagi lahi. Kua amanaki ke fakahoko ai e taha fonoaga, kua hafagi ai ke he tau tagata he motu, mo e tau matakau i fafo he fakatufono, ka fakahoko ai ke he fale Tapolosea, ke he matahola 9 a pogipogi. Ko e tau fakaholoaga fakaako ke he faahi tapu nei, ke lata mo e tau tagata gahua he faahi malolō tino, ke lata mo e talagaaga he taha he tau fakatokaaga ke he tau puhala ne kua lata, ke lagomatai atu ki a lautolu e tau tagata kua moua e tau gagao pikitia, ko e tau STIs. Ko e talahauaga mai he taha pulotu mai he SPC, ko e ekekafo ko Doctor Nin Ali, kua mahuiga ke tohia fakamahino e tau fakatokaaga ke lata mo e tau tagata gahua he faahi malolō tino, mo e tau levekiaga ki a lautolu ne kua moua he tau STIs. Ko e fakamua nei ma Niue, mo e amanaki ke fakatoatoa e lagaki fakamua he pepa gahua nei, ke he matahiku he faahi tapu, to fakafano viko ke he falu tau matakau he atu Pasifika, ke fakakite manatu ki ai. Ko e magaaho nei, ne kua fa mahani a Niue ke muitua ke he tau puhala gahua ha Niu Silani, ka kua lata he talahau e Doctor Nin, ke taute fakamahino e tau fakaholoaga ne kua lata tonu ni mo Niue, ke fakatatai oti foki he tau ekekafo ka o mai ai ke he motu ke gahua ki ai. Kua matalahi ai e aoga fakamahani mo e tau fanau ikiiki, ha ko e ha lautolu a tau fakatātā, hagaao ia ke he tau maamaaga ke he mahuiga, ke leveki mo e puipui e ie puipui he lalolagi, ko e ozone layer fakaperitania. Ko e aho Falaile kua mole atu ne kua fifili ai he faahi takatakaimotu, ke taute ai ha lautolu a tau fakaholoaga ke he tau aoga, ha kua fakamanatu ai foki e 25 e tau he fakamooli e taha maveheaga, ke puipui e ie puipui he lalolagi ne fakahigoa ai ko e Montreal Protocol. Lahi e manamanatu he faahi gahua ke he tau puhala ne kua maeke ai ke fakaohooho e tau fakaholoaga nei. Manamanatu a mautolu, logaloga foki ni e tau fakataitai po ke tau fakaholoaga ne manako mautolu ke fakataitai ki ai, ke lali ke fakaohooho, ke putoia e tau tagata oti he motu, ka e tuga na ia, pehē mai e matapatu, po ke fakavēaga ke lata mo e tau nei, ke leveki e lagi ma e tau atuhau anoiha. Ti ko e mena ia ne manako mautolu ke fakahoko ke he aoga tau fanau fakamahani mo e fanau ikiiki, ha kua lauia ke he ha lautolu a tau momoui e fakavēaga ke lata mo e tau nei. Ti tuga na ia foki, fiafia foki na mautolu ke eke e fakaholoaga nei ke putoia ke he ha lautolu a tau fakaakoaga, ha ko e taha na matapatu fekau a nei ke lata mo e tau momoui ha tautolu tau tagata ne kua nonofo ai ke he lalolagi nei. Ti kaeke ke manamanatu a tautolu, po ke liliu ke kakano, ko e ha ne kua mahuiga ke leveki e ie puipui he lagi, ko e ka puipui he lagi, mahuiga, ha ko e patu a ia ne taofi aki e malolō he laā, e lata ia mo e, po ke hoko mai ke he lalolagi. Ti kaeke ke malona e ie puipui he lagi, to maeke ke lauia ai tau momoui tagata, ti pihia ni mo e tau manu, mo e tau akau, mo e tau koloa ke kua ha ha i ai ke he takatakaimotu ha tautolu. Ko e taha na ia vala he matagahua nei, ka ke fakaako ke he tau fanau, ka ha ha i ai foki e taha vala ke fakaako ai foki e tau tagata lalahi, mo lautolu foki ne fai tamai e tau koloa pehē nei ke he ha tautolu a motu. Ko e koloa ne fakaaoga ke moumou aki e puipui he lagi ia ne fakahigoa ai ko e kesi kona, po ke tau kesi ne fakahigoa ko e tau CFC, chlorofluorocarbons, po ke HCFC, hydrochlorofluorocarbons. So ko e taha na matagahua mahuiga nei he lalolagi. Kaeke ke manamanatu a tautolu ki ai mo e kua putoia foki tau kautū oti he lalolagi, kua fakamooli e maveheaga nei, ko e Montreal Protocol, ko e taha na fakavēaga ia ke leveki e ie puipui he lagi ne fakamooli e tau kautū oti he lalolagi, mo e fakakite e kaufakalataha he tau kautū, ke lali ke tukutuku hifo e tau mao kona, po ke tau kesi kona, ne moumou aki e koloa mahuiga nei ko e ie puipui he lagi ha tautolu. Ti tuga na ia, ka muitua ke he tau tohi fakaholo gahua ha mautolu, ko e magaaho nei, ne fai lali ke tukutuku hifo e fakaaogaaga he kesi ne higoa ko e HCFC, ha i loto ke he falu tau koloa ha tautolu, tuga e tau puha fakamomoko ha tautolu, ha i ke he tau kesi fakamomoko ke he tau, lahi ni ke he tau puha fakamomoko ha tautolu ke he tau magaaho nei. Kua amanaki ke fakatumau e tau fakaohoohoaga ke he tau puipuiaga he tau ie puipui he lagi ma e tau atuhau anoiha. Kua amanaki e Fono Ekepule ke fakahoko ha lautolu a fonoaga ke he aho pogipogi, ke lata mo e tuku atu ai he tau fakailoaaga lagataha he tau, mai fakamua he faahi gahua Palemia, mai tau 2011 ke 2012, pihia foki mo e faahi gahua fakamotu. Amanaki ai foki ke ha i ai e tau fakailoaaga mai he komiti ne kua fifili, ke liu ai kitekite atu ai ke he tohi fakavē he motu. To fai magaaho foki ke lata mo e tau hūhū, ko e laulahi he tau hūhū mai ni he lilifu ko Crossley Tatui. Ko e falu he tau matakupu pulega foki ne kua amanaki ke tuku ki mua ke he fonoaga mai he lilifu motu ko Terry Coe, pihia foki ni mo Crossley Tatui. Ko e matakupu pulega he lilifu ekepule ko Crossley Tatui, kua lata ke fai tauteaga mafiti he fakatufono, ke vete mo e uta kehe ai e tau lapa simeni kona he tau kaina toka noa ke he tau maaga, ne hagahaga kelea ke he tau momoui tagata to hoko mai e vahā matagi malolō. Ko e lilifu ko Coe, kua pulega e ia ke he Fono Ekepule, ke taaki mai e 1 miliona tālā mai he tau tupe fakahū ha Niue, ke tuku ki loto he tau tupe fakahū ma e faahi malolō tino, ke fakaaoga ai e taha muka, ke totogi aki e tau iihi ma e tau tagata o atu ke he tau ekekafo he tau motu kehe. Kua amanaki foki a ia ke tuku atu e matakupu pulega, kua lata e Matua Palemia ke fai tagata pauaki ke fakaholo e haana motokā, mo e kua lata ai foki he Matua Palemia ko e Iki Pule ma e tau faahi kau pule gahua, ke fakagahua e tau tulā gahua he tau tagata gahua fakatufono. Amanaki foki lalafi atu ki ai, kua lata he tau ekepule lagomatai atu ke he tau Iki Pule, ke fakaaoga ni e tau motokā foaki age ke he fakatufono, ke lata ni mo e tau gahua fakatufono ni hokoia, ka e nākai ke he tau gahua fakatagata. To fai fakailoaaga ai foki mai he Matua Lilifu Palemia, pihia foki mo ia e Fakatonu Fono, hagaao ke he tau fakaholoaga pule fakamotu ke lata mo e tau nei. Amanaki ke fakapuloa atu ai e fonoaga nei ke he leo taogo ke he pogipogi a pogi. Pihia e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke fakapuloa atu ai ke he afiafi nei, amanaki ke maeke ke liu feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Kia nonofo ā, monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia.